Alangtum ke kap thap kedam pru pen si dolo. Case sitame alangtum kopi pen apen pen ne sitame dokoklo. Court pen sitame amen dodun koklo sitame lasi kethe keding atum sitame ne pijok pidun tha. Lapen neli pran sitame pini pune pina pune ningve ne ningdam ne chichini ne lasi. Ada kedun bahini dun deh, bahini. Bahini dun noi. Lapu lapu ini dun. Sun dam deh. Apa apa. Arpa arpa kaja nai mak sana. Lada ini no, lada arpa ini no. Pangrum te la itum kakisung dukok apotsi laso kisung bang ke nunve pen nama jokvek nangpo kalima. Jokvek nangpo la non banghini alangtum aphan thang adai avepin atum aphan long ap kebeng atum aphan pinap pini itum dak theklong nangpo song lo na rong lo kalima. Lo dangkri atum aphan amen kipi deng do latum aphan ta men non chu withdraw nangpo non prapjin pen. Alote nitum tame lapuson akisung lok kethok lote koson itum choklem chedam the kalima itum. Alangtum nitum arjulong non la acho ta kalilang. Alangtum la video click si laso along kitheklong an aphan net so balang kutan ningje. Sitame la kechokche nitum tame alangtum jongsi lapu ningje rong pote nitum tame un an bagi nitum tame chesong nangpo. Kalima. Chesong nangpo. Laso nangpasung bom pulote nitum ta lapu chichak lo. Rongphar, anu kapdeng apudam thai ke Rongphar hem asor. Rongphar hem asor aphan bagi nitum chesongpo lapen pinrempo nitum. Nunve pen nitum. So aro tu nitum thana dam nai tame nitum dampo la Rongphar hem asor aphan bagi. Alangtum giri pulo. Murder case pusi pulo murder case pute adet budi nangpaklang nangpo kalima. Adet budi nangpaklang te nitum tame chichakpo lake kalima nitum dai lo lake. Adet budi ta ave mati chithe ke. Non tame alang chini nitum arjulo. Ipatulo. Ipatulo. Non tame nitum arjulo. Ipatulo. Lasi mobile anta switch off lap ne bare bare ne ke call ne parta hini kethom ke call sitame nangdengde switch off apiso number ta nangpin ne lata call apiso manta phone pa orlong le bon lata nang receive se lasi non prapjin pen kethe kiking atum tame labang nangcherap dun hur tha song do-an atum sitame ne muhet ta ningje lo ako non ta ningje thulo kadokave atum aphan chuningri padi krim lo Karbi Anglong asong tin aphan sitame nangcherap dun hur tha nitum akisung kiboi nitum aphan nang ingjinso dun tha pusi nelitum ahin pen nitum non nangchuningri dunlo. Lapen ni thang kechokche adai ave thong bek hula atum si kachoklem akam laso akam rala atum puthan angtum rala laso akam ke latum banghini la kachoklem akam kali mati lake inut Mirdana Terangpi lapen hula so Rongphar kachoklem akam mati lasi. Kopine kechokche kanghu kanghi akam along lo pute hula komatne atum apina atum si laso ajar along jangpo ma. Lasi hula kejang tang banghini atum aphan sitame non amat olai non non amat pini pina bang dong laso alam bang ke pajut kong nangpo alangtum pachingvai si la banghini jer kedo atum la ne punu pen ne ong aphan sitame olai plot nangpo. To, chol. Lasi, parang atum aphan ta chuningri lapu kelata. Pini pone, pina pone, sitame, ne brang, sitame, chipu dekhe. Lasi, neli chor atum ke, akisung pen si dokoklo pen apotsi. Alangtum ke kap thap kedam pru pen si dolo. Case sitame alangtum kopi pen apen pen ne sitame dokoklo. Court pen sitame amen dodun koklo sitame lasi kethe keding atum sitame ne pijok pidun tha. Lapen neli pran sitame pini pune pina pune ningve ne ningdam ne chichini ne lasi ning pini pinap sitame laso case abang ke pijut vek nangji. Lapen laso case abang ke halatum si alangtum Mirdana atum abang si ot vek nangji laso case abang ke lasi nitum achor abang ke. Pini pon, pini. Penap sitame jokvek nangji. Yes, jutkok nang. Case abang pajutvek nangji labang ke. Ta, choklo. Nanglitum labangso alam chepholong, nanglitum kopine kachephodun ason doma, nanglitum ha case nanglero. Ta. To, pini nanglitum, nelitum aphan laso alam nangkarju aphuthak, neli nanglitum aphan akero piparpiklo, lason alam nangkarju apot, lasi nelitum lapu Rongphar hem pen, lapu Terang hem, mate Hanse hem kachepholok alam ke nelitum kaningjedun, mate nelitum kachephodun thangta ave. Athema alanglitum kachepho along nelitum kopilo kachephodun. Alanglitum methangsi kachoklem akam apot, nelitum a-ik lapen nelitum lapu a-ong atum ke kali, rong asor atum ke kali kekat, kali kekat, kopi a-case ma, kopi apot ma nelitum kedam. Halatum aphan nelitum chijinso meme, kali hem ta dobang avelo, inglong nan nani kedothap, lasi nanglitum kethe keding atum aphan ta choningrilo, lapen Rongphar hem asor atum aphan sitame choningrilo, laso case abang nelitum aphan nangpajutponnon, nelitum abang ke laso case abang non ma nangpajut pisi lang non, athema nelitum ke kedukdet aso, kedukdet ahemtun dina pusi nelitum ke kheti sitame choklem nangkok, kheti sitame non ke kheti apor lo, nelitum ke latum aphan pakajui pute nelitum kopilo keklemponnon, thangta klemthekthe mati nelitum ke, rong aso mati, inglong aso mati, non ke kheti apor, itum aphan case nangpi, non kekatlok pute nelitum konat an lo pining aningkan kechoji. Lasi nanglitum kadokave laso alam nangkarju apot sitame akero piparpiklo. Ilitum asomar kecharli, ilitum amung kecharli, itum poisa kiri kekatlok pute konat apoisa si itum kelongpon, non itum school charlibom, i-ik marjong si kekatlok pute konat apoisa si itum kachelongpon. Lasi la kadokave Rongphar hem aphan sitame choningrilo, laso case abang nelitum aphan nangpajutpikoknon. Athema latum banghini si kachoklem akam apotsi, amethang Rongphar sitame, amethang rong public aso atum ke-odunde. Alang methang gari pen sunlo, sun pen amethang si chokatlo, amethang kachetherak si hu, bang public nang-ot pu pathi nang pusi, alang abang ke hu, kove arong sitame tongpon derder detlo, lasi la kadokave kethe keding atum aphan sitame choningrilo, laso alam abang nelitum aphan nangpajutpon koitnon, la banghini aphan odi kalite, kalite kechokche atum aphan bang othu kiat non, laso alam abang nelitum aphan hem isi puriya rong rup sitame kedo hangti avedetlo, si nangpajutpikoklo laso alam abang. Lasi neli alam abang ke la-an avelo. Nelitum ta la inut banghini atum ping kedo ji pa ahut si, lason mane alanglitum ta adailo, amatsi la adai ajoine si kaphere ajoine si alangli mo pen nelitum a-angji dana ta alangli kipulo. Nelitum ta lahai kemeji pusi keklemkok pulo. Seta alangli inut adailo, amatsi alangli kaphere lo, amatsi kathelo. Kathelo natong ketong ne ta chinidundelo. Amatsi nelitum ta pulo, lasi non ke song atum aphan ta nelitum pupe. Pen apa nelitum patinte. Seta non abang nelitum kechini abang ke, laso osomar neri rat neri det atum mane kekatloklo, mane apiso aso atum mane kaphere ajoine pensi. Lasi lahai abang ke nelitum aphan nangrap peme nangpo, pen ako hala song atum ta nelitum aphan ta an nelitum aphan ta nangrapdun tha, nangchoningri chulithotlo. Lasi neli gaonbura ahoi pen nangchoningri atum ke, laso case aphuthak ta pini penang amat nelitum aphan apangsam nangpo. Lapen kethe keding recho atum aphan ta choningrilo, nelitum aphan ta lasong ron kedo kelak atum aphan, nelitum aphan ta nangrapdun tha, lapen nangtum aphan ta choningri chulithotlo. Lapen non la kadokave anta nelitum ta kitu kisung kahanilok si nelitum than nangkoklo. Lasi neli lang phelang thengkok ko. Tangte labangso nanglitum Rongphar hem pen kachingvai ahut Rongphar hem pen akesar atum nangchetongdun ma? Chetongdunte lang. Mane halaso ahut mane akesar lo he. Hala akleng abang Diphu do abang pu alangli vanglo he. Vanglo amatsi nelitum kemeji aphan chingkipo pulo he. Nangtum vang er ason tel te so thol he. Nangke halahai atum ta vangve amatsi nelitum ta nangke. Kopi neli jom ne alangli adailo he. Alangli adai ajoine si kekatlo he. Si kekat si natong chingkoi ne nelitum chinidundelo la.